Nagami wuxoghili hipau, kheremi kili mo pe akeu alatsa, kili nputsa, alokeu kili nankeu, alhaksa kili nankeu la tiye mtha. Ikemu Nagami wuxoghili, khala chum neli pu Nagami sasü intermingle shawa ke. Kili na nputsa ipi pana kipkecho. Ipi pana pakchikhi keu no September chighi tsini la Eastern France la Nagami labor groups kono wuke. Lihi panongu phivila na ailka na aghüshi angemu Nagami hazar kini wuke kohula. Kitila mu amulo hipamu msakeu kimpiye mo pangecho. Ailka na kümde shimpa anyam, alo kuku no shi akilo ngwa ari kepu to, panongu no kumla ingela mla ke thono, ailka na mpa yu gamu no msamo banye. Pakchikhi keu Nagami thulbizu. Timhipqo, amulo kumto akchikhi kepu, wuxoghili pakta kepila. Tilkhik mo buzu ipi, bizarre tala la, French authorities kono gari keu paye thulmo kemu pike. Mediterranean Sea la, panongu no France lo cheke ghulo kila, to 1917 la labor groups lo kila. German ghaha chekeu, akho puyu ghulo kila. Mediterranean Sea la panongu ne chekeu, ashka dipo no, rekshia bange, ashka dipo no. Ipowe bange, khala bange, azghi mdala na. Ikemu Nagami kohu, kiu nomu, hibayi msamo bene je. Akchakhi mo kela. Tipqo ke ningu ye, ningu ye timi tipqo ke sho. Ningu ye timi tipqo ke. Ike ishi ye, akümsa na pi chiva mo mo ke ati. Ishi ye, lele kyo na pi chiva mo mo ti. Ishi ye, ngo sükümla na pi chiva mo mo ti la. Ningu ado ado le ye wo. Ningu khuna ke la, ningu shorma sa. Süm ne lele ni leu vaghi, süm nam sa ko ko vaghi, süm ye tsa kam la na kam, asha ye tam ye, tsa ghi, chaga ye, ningu di mal mal she. Dine tsa ghi hi kono, hepa yu anthropologist kono, hepa yu, ela kim, akim gi mo shi. Ke di Nagami ye, akchikhi kepu timi ko kepu, ningu le hepa ngi cho. Ke ni wa chaza ma sa ke cho. Ikemu ina, akore di bo pa ha ga ke. Ina, wuxoghili tipau paha veghi aye, nye ilkhi you forfeit, ina tsalam thavena. Ashokhi, sümna ashokhi keu ye, ashokhi ye, wordless epena cho. Shi epani ne? Nye kushe go pilangya bani? Kushe go pilangya? Nye ye, tili kha mo ye mo kya? Tipau ye khaghi shive mo kesha cho. Tsala tsa ina akimki ghabesü iu shibüzü khagha ye khaghi shive mo kesha ke. Ina timi pishekhi chekeu, ashokhi shivebüzü timi pishekhi chekeu, shikeu khü khagha ye, te khaghi koghive mo kesha cho. Pütüng no tishi khagha ye, khaghi British na anthropologist kono yepa keu khülakha wa ke. Khülakha wa ke. Ikemu ika khou ye ku ye paneti. Timi sasü keu lo ye itaghi. Irish mdoi kena isim ye. Kumu kaha ve aghi namu. Pana ku aghi kela kumsiki dosu. Ita timi sire jekim. Ipi ni mele ye paneti. Hipqo ye gona khoto kene. Nimu itim ko. Nighi ampe hoso leni sa yike, kenong vile tine dunange. Hegona khoto kene, tirong no ameghi hipqo. Salatsa, ningu ye kimkimi shi khaga ye, khilema sana ne dijina. Ningu shakhihu, timi pishi khija yo shakhi, li khaga ye, khilema sana ne. Apostle na kuala ajulene ye kipa namu Christian shiwana jeni mo. Ye Christian shive keu jela namu timi pishi khija ga ye pishi khimo ye masana ne. Nki jaga ye nki mo ye masana ne. Ibo hi timi sanse tikeu, timi khiu tikeu, khile kini masana ne ningu ya. Tipau no ningu khi bo khashul buzü, ono ina timi sanse ti timi khiu ni kabesa Irish mtoi ye pi pangya. Mana pishi khivekeu khaghi ashokhi pape movekeu ghi ani ikemu timi sasü thikeu timi khilu thikeu ye sümhamla pani. Tijang lo, ningu alo ngo keu do ye, kili ve masa psa na nye, ishi, timi na, iku world level lo ipegha keu dolo na nina timi pishakhi keu khakha wa ye pe mo ba. Timi na world level lo ipegha keu dolo no nina, ni shokhe, ni tsapi, nina shine ba keu, nina shungo, shine ba keu, pa pe mla bu kha kha ye, te khile hemo, i te anu liye, o te anu liye, ningu te anu liye, world level lo ipegha ma ke. Ke tokono, tipau shi masa nani, ipu alokeu lo ilo masa nani, ningu alokeu khalelo masa nani. Kishi puzü timi, ikhi lu thi timi sa thi, ena ningu alokeu, tipau lo puzü azü ipi la bena pa, alokeu to mani, ena alokeu to shil ni pe. Ni Sümi kichimi ko jui ri kele ye. World War One, Two lo no mu Sümi ro je, alo shi pekshesü pe pa ni. France ghahala timi 2000, Nagami 2000 ugela, 1000 ni Sümi no pa ni. Khaghi, kisa kikila, Simon Commission, 1929 lo Nagaland lo eghikelo, asünje no Sümi zükhoshina. Sümi ye Indian no va ye, British no va ye. Ni ye British no va ye, ni kini kashin je pi pa ni to. Lakhi ni Sümi ataghi ye, akivishi Sümi zükhoshi ipeghi pa ke thulani. State ipo lo tsok tana ne rike, ataghi mko ye Sümi minister, MLA ataghi mko shi rike ko akivishi akchopu ye imla. Ikemu akshiu no akivishi Sümi ro je shi mla pa ke pishipo ithulani. Naga Nationalism Movement, ishi ye group no 18, 19 shiva. Kemu ado lakhi ye undivided NNC ache. NNC kike. Ipo ikhimo ko, organization lakhi kya che. Ipo no jui nam Sümiu contribution ni alo shi contribution shi pa ni. Ishi group 18, 19 ngo va. Amla ke me boy. Eke group hi kum tsila. Aho, na ta ho shibzu. Ki megle ki pelo sula bana ba. Ola lakhi Nagami ye. Ni ngap chopo. Achipu le lu bana nge ba ga blik je sha ne. Ku ni ngo chi kum sibzu. Alho pelo atshi shi masa nani. Ike ini khuni keu na banje hi wove keu Sümi kichimi ko ye akivi shi Sümi ro je shisü phe pani. Ishi ningu hi tikhelimi hi ba do. Ningu ye atugum na mla pa yu bolo ngwa ngyo. Ikyo nino wove ke kau ni heli ke alokeu gaben changya. Ni ke alokeu kumna mla singya. Tipo no ishi tikhelimu mokho. Ena tipo no ningu challenge shi masa nge. Ike ningu ishi jukiwe. Asha ye tami ya. British na hami kije besü Burma la sübesa ne. Kunya kimiga hami Burma la ne. Kimiga miga hami Burma la ne. Zeliangmi ye kije besü Assam la sübesa, Manipur la sübesa, Nagaland la sübesa ne. Kije tapi ni besü besü. Sümi kho Assam la akeqo likhi na British na aphu. Pong tso pe kho Assam la khipani, Margherita district la. Kingu na lau ye. Ni Sümi na ishi kha yu ye. District 16 shiva ni, ni Sümi. Ni Nagaland district 16 shiva. District 16 lo, district 11 la ni, ni Sümi ye. British na ni sa ni khapa mo. Ayeza kipemu na sakhi mo. Ikemu ningu no nikto shina wo ngolu keu. Zunheboto la ne ni Sümi ne. Niuland la ne. Chumukedima la ne. Phek la ne. Wokha la ne. Mokokchung la ne. Peren la ne. Dimapur la ne. Kiphire la ne. Kiphire la Kumukushu la ne. Ni November chilaghi lau pe gani. Shamator district la ne. Shikila ne. Hipoko ye pule khale mamo, aphu shi pzü tsaksale khani. Ike ghenguno, süm kümla pu kümza bane. Pu süm na nyum no positive. Akivi kudo rupu kha ye, kupu kuno shakhna ni süm ye. Kini kri shakhna ne. Akha kivi shakhna ne. Akha kivi shinge ongno, akelo chinge. Akhu awola alokeu khinge ono aghazaka ayeri khe phu shinge. Ike thono athoka shuvenge ono ilo atau ikheu shomani ngotho. Ike tighenguno ni Sümi ye, ningu ye akushopu, akivi, khakhar kepu, timsha khane. Apu ye miye wo, ata wo lo, ngo kyo hoila, mo nani. Ikemu, ni Süm, kila kila shakam, ningu Süm ke. Ke Süm ye. Ningu na shi masa kyo ne, ningu na khita ye. Ningu ye akikau shi, kinim shi, kinik shi, kham kyo bu shane. Süm na shi masa kyo, akodo ye, kalakshi kumla, ningu na no mla masa ne. Nagami ye kila, kalakshi kumla ye, kulo no mla masa ne pi, ina lo tu pe shin ye. Hibo, rui ri ke la ye. Sim na kalak shi kum la lama sa kyo bu shi, ni ship ship ko tu la shi ne. Ipo hewo ve kyo la pe ani, ampe akhe kuho khakhe ningu, Sümi yeghi lo ampe akhe Christian shiluvekeu aphuchighi khakhile kuho ani ninguno. Ninguno highest keu, aphu yemu no highest kene. Ningu aphuchighi khakhina ampe akhe toba. Ike, tiye kümgha keu ke. Ipu ningu kümtsa kimji lakhi, Sümi kimji ye. Naga miyeghi lo khalakshi, sümbe jona sakma sana nipi, kümsüpu kha ye, kiu lono ningu ye, kimha mla veki panke. Ene kuo lono Sümi ye, ami khe veki panke. Yong no, hi ti khelim ko, non ko akshopu ko pelono. Aki kümsü lo, süm shinchi, khe süm shilo. Isheni na tala, Naga mi introduction shiske tu. Nsamo, irumo, kuchou ithipu xike ghenguno tishi xiripani. Toghono kuchou ithipuzü. Amulo kumta shipu xamasa keu kinengi nanu shima sanani akotono tikhelimqo. Part aküthüno hi sima phuyemqo itiji. Ninguye kiupe wenja. Hazar 91 ani. Ikela government service na lakh 40 na akha tsono tikyani. Arunachal Pradesh na 13,82,611 ani. Pana government service hazar 45 kyancho. Meghalaya na 29,64,007 ani. Ipu panawu government service na hazar 50 ani. Manipur lo na lakh 25 ani, population na 25,70,390 ani. Government service na lakh 60 ani. Hazar 60 ani. Kuni ji pipi ani. Nagaland lono 19,78,502 ani. Government service kila ngila khen mo. 1,44,117 ani cho. Ipu ite hina choko ningu kümsü government service kuma ye. Kitau ye kumshim la abhyao gachava gashi kümsü akha ye. Timowa kicho. Ike aphuye mihi, tiji hina ake kola bane nya. Kutol kemiya. Think outside the box. Government service simomu. Kümzap shukul bane, alaghi kümzap bane. Ike dola startup business huji lehi bane. Bank kogi totimi ye special funding ani ke putuani inye. Kongko shungo pu ye ke dona ke pu tatsu. Entrepreneurs ko young ko ye lakh 10 kumu mortgage mo na lakh 10 tula kani. Ning ne apply sha mo ke tun. Ning ramo lakh 10 yo no. Ning chula la kan tanya. Ike mi ne bingyo lakh 10 la business shisul veki pu mani. Ike aphuye mi tiji hile ga joko. Akibo hamye ye. Government service la ulama sapsa kim arin bisa. Tishi kim sikyo, ashi kim mo bida mo. Tishilo. Government service le pakapsa, punye. Ikim kutol gemi ye ning ye. Khala ju, ake kim si khala ju, kim si bizi. Tim na shilo agyo, toi. Production shilo agyo toila made in Nagaland dukan na akha kümsü ipi ba. Nagaland product na akha kümsü ba. Ike mlamna ye atashila khashi Christmas oge. Cake khapesa atashila oge no ona ka pelu sakuthu, lema Christmas cake mpo timi simo ve mla pu imlo imi aje ke u. Kashi atashi lana cake thulu ke, achi khike pu imlo chi kasha ko jani. Pu bo bodolo na ke bichul ke akchakhe ke bo imlo kita bisha. Ngani mpulo na food processing, fruits ko dry sha ke. Kahuli. Aje bisinge. Kahuli na mlaju huno. Dimapur kha kumsi lo ke imlo kita to sha ne. Khala ju kumsi lo. Alaghi kumza bane. Shirke bula kumza bane.